باب 26. موسی مصر جا بوگوروخته. وختی موسی پیله بوسته، ایروز کاخ جا بوشو بیرون خو اسرائیلی براران حال و احوال بپرسه. بیده ایتأ مصری مردأی ایتأ اسرائیلی زئن دره. موسی خو دور و اطرافٚ فندرسته کی مطمئن ببه کسی اونه نیدینی. بزین او مصریه بوکوشته و فرشٚ جیر بیگیله کوده. فرده‌یی موسی دوباره کاخٚ جا بوشو بیرون. بیده کی دوتأ اسرائیلی کس‌کسٚ زئن دریدی. او مردأکه کی تقصیرکار بو بوگفته: چی وسی تی برأرٚ زئن دری؟ اون وأگردسته بوگفته: کی تره امی حاکم و داور چأکوده؟ نوکونه خوأیی مرم او مصری مردأکٚ مأنستن بوکوشی، ها؟ موسی بفهمسته کی اونٚ راز آشکار بوسته و بترسه. وختی فرعون ماجرایه بیشنوسته، تصمیم بیگیفته کی موسایه بوکوشه، ولی موسی فرعونٚ دسٚ جا بوگوروخته، بوشو مدیانٚ سرزمین و مدت زماتیم اویه بیسه و هویه عروسی بوکوده.